بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سجنو تے مترو، اج میرے لئی بڑے ہرکھ دا دن ہے۔ سچی دساں تے 4 اپریل دے دن میں کدے وی اپنے آپ نوں ایہہ تسلی یا حوصلہ نہیں دے سکیا کہ بھلیا، مرنا جیونا حیاتی دا سب توں وڈا سچ ہے۔ جو آیا ہے، اس اوڑک ٹر جانا ہے۔ اس سچ نوں اسی کدی وی جھٹلا نہیں سکدے۔ پر خورے کیوں دل ایہہ گل منن نوں راضی نہیں ہوندا کہ چیئرمین بھٹو جیہے ہیرو نوں پھاہے لا کے مار مکایا گیا۔ اج وی دل ایہہ گل نہیں مندا کہ اوہ لیڈر جیہڑا ماڑے بندے دا حوصلہ بن کے اپنیاں جاگیراں چھڈ کے میدان چ آیا، اوہ کیویں حرف غلط وانگوں مٹا دتا گیا؟ اوہنوں کیویں منظر توں غائب کیتا جا سکدا ہے؟ بہرحال، سچ نوں میرے منن یا نہ منن نال کوئی فرق نہیں پین لگا۔ اوہ اپنا وجود منوا ہی لیندا ہے، تے اج تاریخ نے منوا لیا ہے کہ بھٹو نوں واقعی مار دتا گیا ہے۔ ایہہ سچ منن چ بڑے ورھے لگے، نہیں تاں اسیں جیہڑے اپنے چیئرمین نال کھلون والے ساں، ہمیشہ ایہو ہی نعرہ لاندے رہے کہ زندہ ہے، بھٹو زندہ ہے۔ میں جے بھٹو ہوراں دے شہیدی دیہاڑ نوں یاد کراں، اس ویلے میں ضلع گوجرانوالہ پیپلز پارٹی دا جنرل سیکرٹری ساں۔ قائد عوام نوں پھانسی لان توں پہلاں ہی میرے جیہاں جیالیاں نوں گرفتار کر لیا گیا سی۔ میں اودوں جیلے بند ساں، جد بھٹو صاحب نوں پھانسی لا کے شہید کیتا گیا۔ جیویں کربلا چ امام حسین نوں شہید کرن والے سمجھیا سی کہ ظلماں دی ہنیری نال چانن ونڈن والا دیوا بجھ جائے گا، انج ہی ہر ظالم ایہو ہی سمجھدا ہے جیویں اوہ تلوار نال سچ نوں قتل کر سکدا ہے۔ صدیاں توں انج ہی ہوندا آیا ہے تے ہمیشہ ہوندا رہے گا۔ بھٹو ہوراں نوں قتل کرن والیاں وی سمجھیا سی کہ اسی اوہنوں اپنی راہ توں ہٹا کے ہن اوہدا ناں تاریخ دے ورقیاں توں کھرچ کے مٹا دیواں گے، پر نہیں۔ اوہ جیویں بابے بلھے شاہ آکھیا سی نا کہ بلھے شاہ، اساں مرنا ناہی، گور پیا کوئی ہور۔ بابے ہوراں جیویں ایہہ نعرہ مستانہ بھٹو ہوراں لئی لایا سی، بھٹو مر کے وی نہیں مریا۔ اوہنوں مار مکاون دی سوچ لے کے جیالیاں اتے ظلم کرن والے، بھٹو دے نعرے لاون والیاں دیاں جیبھاں کھچن والے مر گئے، پر بھٹو پھاہے لگ کے وی زندہ رہیا۔ مارن والیاں دا اج کوئی وی سیاسی وارث نہیں۔ بھٹو دی قبر اج وی حکومت کر رہی ہے۔ اج اوہنوں پھاہے لان والے تے اوہدی شہادت تے خوشیاں منان والے وی اوہدا ناں لے کے آکھدے نیں کہ اسی بھٹو دے سیاسی نظریے نال کھلوتے ہاں۔ تاریخ دا اس توں وڈا انتقام ہور کی ہو سکدا ہے؟ پر میرا مسئلہ ایہہ موسمی سیاسی بٹیرے نہیں، ایہہ فصلی جنور تاں ہر طاقتور دے نال آ کھلوندے نیں۔ میرا مسئلہ شہید چیئرمین دی اوہ سوچ دا قتل ہے، جیہڑی سندھی تے پنجابی چ فرق نہیں سی کردی۔ اج جد میں اوہدے نام نہاد سیاسی وارثاں دیاں گلاں سندا ہاں تے حیران رہ جانا۔ طوطے وانگوں رٹے ہوئے جملے بلاول دے مونہہ سندا ہاں تے افسوس ہوندا ہے کہ کس عظیم نانے دا دوہترا کڈا نالائق تے جھلا ہے۔ ایہہ عقلوں انھا جد زنانیاں ہار مٹک مٹک کے پنجاب دی ونڈ دی گل کردا ہے، یا فیر تخت لاہور کہہ کے اس شہر نوں ٹچکراں کردا ہے، جنہیں بھٹو نوں اک وڈیرے توں عوامی لیڈر بنایا، تے اودوں دل بجھیا جاندا ہے کہ کوئی بلاول نوں دسے کہ عقل دے انھیا، توں جیہڑی بک بک پنجاب یا لاہور بارے کر رہیا ایں، اصل وچ اپنے پیراں اتے آپ کہاڑی مار رہیا ایں۔ پیراں اتے کہاڑی مارے وی کیوں نہ؟ اج اوہ جنہاں لوکاں نال کھلوتا ہے، ایہناں ای تے ساڈے چیئرمین نوں پھاہے لوایا سی۔ ایہہ مولوی فضل الرحمان کون ہے؟ ایہہ کیہدا پتر ہے؟ اسے ملوانے مفتی محمود دا، جیہڑا بھٹو شہید دی پھانسی اتے خوشیاں منا رہیا سی۔ ایہہ اسے جماعت دا سربراہ ہے نا، جنہیں بھٹو صاحب دی شہادت تے مٹھائیاں ونڈیاں، کدے فاتحہ نہیں آکھی، کدے افسوس دا اظہار وی نہیں کیتا۔ کیہ بلاول نوں کسے ایہہ نہیں دسیا کہ نواز شریف جیہدی جماعت نال اج توں کھلوتا ہے، ایہہ اوہی ہے جیہنوں بھٹو نوں پھاہے لان والے ضیاء الحق نے آکھیا سی کہ میری عمر وی رب اوہنوں لا دیوے؟ اج توں ایہناں دا بغل بچہ تے تیرا پیو دند کڈھ کڈھ کے ایہناں دے سیاسی مفاداں دا چوکیدارا کر رہیا ہے۔ اوہ سارے لوک جیہڑے بھٹو نوں شہید کرن والے سن، جنہاں بھٹو شہید دی موت تے خوشیاں منائیاں تے مٹھیائیاں ونڈیاں، اج اوہ سارے ہی پیپلز پارٹی دے بانہہ بیلی نیں۔ اوہ سارے لوک جنہاں جیلاں کٹیاں، جنہاں کوڑے کھادے، اوہ سارے دے سارے ایہہ تماشا ویکھ کے روندے نیں۔ اج اوہ بے داغ لیڈر، جس دا بدترین مخالف وی کدی اوہدے اتے کرپشن دا الزام نہیں لا سکیا، جس لیڈر اتے 1 روپے دی چوری ثابت کی ہونا سی، کوئی اوہدے اتے اجیہا الزام وی نہیں سی لا سکدا، اج اوہدی جماعت دا جد وی ناں آوندا ہے تے ایہو تاثر ابھردا ہے کہ ایہناں لٹ مار توں علاوہ ہور کی کرنا ہے؟ صوبے دی کنک ہووے یا سیلاب ماریاں دی مدد دا پیسہ، جتھے وی پیپلز پارٹی والیاں دا ناں آوندا ہے، لٹ مار پہلاں آ جاندی ہے۔ جنہیں آئین بنایا، جنہیں اس ریاست دے ماڑے بندے نوں بولنا سکھایا تے حوصلہ دتا کہ اوہدے تے تگڑے دے حق برابر نیں، ماڑے بندے نوں حق لینا سکھایا، اوہنوں گھر دتا، تے اوہدے حقاں دی لڑائی لڑدا لڑدا اخیر قبرے جا ستا۔ اج اس لیڈر دی جماعت دی پہچان کون نیں؟ شرجیل میمن جیہا چول، شیری رحمان جیہی کپتی زنانی، یا پھر اوہ لوک جیہڑے اج وی وڈیرے تے جاگیردار بن کے ماڑے بندے نوں غلاماں وانگوں اپنے پیراں تھلے رول رول کے ماردے نیں پئے۔ اج میں کیوں نہ آکھاں کہ جیہڑا بھٹو ضیاء تے مشرف جیہے آمراں دے ہتھوں وی نہیں سی مریا، جیہنوں دفنا کے وی تسی سیاست توں نہیں کڈھ سکے، افسوس، اس عظیم لیڈر نوں اج زرداری تے بلاول دی سیاست نے مار چھڈیا ہے۔ سچی پچھو تے پنجاب بارے بکواس کرن والے تے لاہور دا ناں لے کے ٹچکراں کرن والے ہی اوہ مجرم نیں، جنہاں بھٹو نوں اپنی ہتھیں ماریا۔ میرے جیہے لوک جنہاں اس پارٹی لئی جیلاں کٹیاں، کوڑے کھادے، نظربندیاں جھلیاں، اوہ ایہہ دعویٰ کرن چ حق بجانب نیں کہ بھٹو دے قتل دا اک مقدمہ اوہناں دے خلاف چلایا جائے، جنہاں بھٹو نوں جسمانی طور تے قتل کیتا، تے اک مقدمہ اوہناں دے خلاف وی چلایا جائے، جنہاں اوہدے نظریے دا قتل کیتا۔ اوہ جیہدی گور وی حکومت کردی سی، اج اوہنوں سندھ دا لیڈر بنا کے ایہناں جاہلاں ثابت کر دتا ہے کہ ایہہ نہ تے اوہدے نظریے دے وارث نیں، تے نہ ہی ایہناں دے مونہہ اس عظیم لیڈر دی گل سجدی ہے۔ رب سوہنا میرے چیئرمین نوں بہشتاں دی تھاں دیوے۔ اجازت دیو، رب راکھا۔